Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Дженыта талуння темаэз йылісь. Му шар пасьта талун пӧрьетӧны космонавтикалісь лун. Коми-пермяцкӧй гижись презентуйтіс ассис виль небӧг. Кӧчёвскӧй районісь олісь лӧсьӧтіс керкуын музей. Юсьвинскӧй район лӧсьӧтчӧ паводок кежӧ. Уджжез мунӧны Юсьва, Велва и Купроска юэз вылын. Юсьвинскӧй районын пондӧтчисӧ чулӧтны противопаводковӧй мероприятиеэз. Юэз сьӧрын синдйӧ торья служба. Район администрацияын лӧсьӧтісӧ тулыс вылӧ план. Ыджыт ваэз локтӧм кежӧ татӧн лӧсьӧтчӧны быдӧнныс. На сегодня у нас проведены подготовительные мероприятия по защите территории, населения от паводка. Проведен дворовый обход граждан, выданы всем памятки, как вести себя при паводке. Прочищены у нас трубы исключительно все, затора воды не должно быть нигде. Нія деревняэз, кӧдна ыджыт ваэз коста вермасӧ шедны паводокӧ и сулалӧны юэз гӧгӧр, татӧн 10 саяс. Архангельскӧй сельскӧй поселеннёись Чинагорт дынісь пос увтӧт котӧртӧ ю Велва. Сылӧтӧм коста сэтчӧ жӧ пырӧ Иньва. Сэк вӧлись ваэз и кайӧны дамба весьтӧдз. Давленнё увтын петӧны юлӧн береггезісь. В 16-м году у нас был самый большой пик паводка на этой территории. То есть опасное явление — это у нас, неблагоприятное явление — это 4 метра отметка. Но в 16-м году вода поднялась до 5 метров. 5 метров — это уже считается опасным явлением. То есть происходит перелив через автодорогу Архангельское — Чинагорт. Соответственно, отрезается любое транспортное сообщение. То есть с этой стороны на уровне 5 метров, с той стороны по утечке было где-то метра 4. Ну и также на некоторых других мостах на территории района. Ӧні валісь уровень специалисттэз мониторитӧны быд лун. Кытчӧдз йы видзсьӧ, татӧн эшӧ чериалӧны и оз полӧ паводокись. У нас кроме вот этой линейки установлена линейка вот там на свае, старый мост, видимо, был. То есть мерка начинается от нее, от ноля. Юсьва, Велва и Купроска юэз гӧгӧрись оліссез кольӧм годдэзӧ и шедлісӧ паводоклӧн чрезвычайнӧй ситуацияӧ. Кӧр ваэз районын кайӧны вылына, уна деревняэз кольччӧны туйтӧг. Здесь у нас населённые пункты не затапливает, затапливает только участок дороги Архангельское — Чинагорт, где-то около километра. Отрезанными получается от Архангельска около 10 населённых пунктов. По паводку готовимся, разработаны памятки. Чожа Юсьвинскӧй районісь быд ю вылын пондасӧ уджавны посттэз. Оліссез надейтчӧны, что таво ваэз ёна оз кайӧ, но быдӧнныс лӧсьӧтчӧны и старайтчӧны дорйыны керкуэз, медбы тулысся ваэз нем эз тшыкӧтӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Март 13 лунсянь Кудымкарын пондӧтчӧ благоустройство сьӧрті месячник. Тулыс и гожум пондӧтчӧм лоӧ бур кадӧн, кӧр позьӧ весӧтны керкуэз гӧгӧрись территория, дзимлявны ёг и керны кар сӧстӧмжыкӧн. Традиционно в апреле месяце на территории города Кудымкара объявлен месячник по благоустройству и санитарной очистке территории города. В этом году он стартует с 13 апреля по 13 мая текущего года. Дни общегородского субботника — это 20 апреля и 27 апреля. А также в рамках месячника пройдёт экологическая акция по уборке Красной Горки 11 мая. Администрация города Кудымкара приглашает всех, кому не безразличен родной город, индивидуальных предпринимателей, предприятия, организации, общественные и волонтёрские движения, а также всех горожан принять активное участие в месячнике по благоустройству и санитарной очистке территории города Кудымкара. Все отзывы и предложения по благоустройству и озеленению города просим направлять в администрацию, кабинет 206. Талун быдӧнныс пӧрьетӧны космонавтикалісь лун, космосӧ медодзза петӧмлісь 57 год. Тӧдчана событие кежӧ карись окружнӧй библиотекаын оссисӧ кык выставка. Петкӧтӧм небӧггез, энциклопедияэз и литература отсалӧ представитны эта событиелісь масштаббез. Сэк быдӧнныс только и олісӧ космослӧн темаӧн, баитісӧ соотечественниклӧн легендарнӧй подвиг йылісь. Сегодня очень важная дата в истории нашей страны. Именно 12 апреля мы отмечаем Всемирный день авиации и космонавтики. Именно в нашей стране впервые был запущен первый космический спутник. И именно в нашей стране был первый летчик-космонавт Юрий Алексеевич Гагарин. Это было 12 апреля 1961 года. Издательство «Аванта» издало очень интересную книжку под названием «Космонавтика». Здесь много интересной информации о первых космонавтах, о первых летчиках-космонавтах, о Звездном городке, о первом полете на Луну и много другой интересной информации. О Королеве. «Ученый, инженер, человек. Творческий портрет по воспоминаниям современников». Юрий Гагарин, «Дорога в космос». Он пишет сам то, что он испытал, когда совершил свой первый космический полет. О Юрии Алексеевиче Гагарине можно узнать очень много интересного. Ну, например, вот в журнале «Наука и жизнь» очень интересная статья, где он говорит о том, как он себя чувствовал во время полета. Космонавтикалӧн лун йылісь талун баитӧны быд велӧтчан заведеннёын. Быд год апрель 12-ӧт лунӧ миян странаын чулалӧны вежалуна мероприятиеэз и акцияэз. Йитӧмӧсь нія космослӧн темакӧт, Юрий Гагаринлӧн космосӧ лэбзьӧмкӧт. Юсьвинскӧй районнӧй библиотекаын чулаліс виль небӧглӧн презентация. Людмила Гуляевалӧн «Арся думаэз» нима небӧглісь петӧм уна годдэз видзчисис и ачыс авторыс, и сылӧн лыддьӧтіссез. Рукопись куйлӧма типографияын нёль год, и талуння событие позьӧ шуны зэв тӧдчанаӧн кыдз гижись, сідз и творчестволӧн поклонниккез понда. Сэтчӧ пырисӧ унажык лирическӧй стихотвореннёэз, и коми кыв вылын, и роч кыв вылын, и переводдэз эмӧсь. Значит, пырисӧ кынымкӧ стихотвореннё и важсясь, потому что одзжык эз вӧлӧ опубликуйтӧмӧсь роч кыв вылын, и роч кыв вылас, вот, кытӧнкӧ даже 70-й годдэз. Эта авторлӧн медодзза небӧг петіс эшӧ 1991 годӧ и шусис сія «Оланын биок». Эта событиесянь чулаліс уна кад, уна мый вежсис оланын, чужисӧ уна кывбуррез. Гижӧ сія радейтӧм йылісь, школа йылісь, мам мулӧн бытшӧм вӧр-ва йылісь. Лёгкой птицей взмыла ввысь свободно, песнь любви пронзила небеса, зазвенела в серебристых водах повесть о двух любящих сердцах. Кыдз шуисӧ редакторрез, уджавны Людмила Петровналӧн кывбуррезкӧт вӧлі кокнит, и эта уджыс нылӧ гленитчис. Редактируйтны Людмила Петровнаӧс удовольствие, потому что лыддьӧтан и вунӧтчан, что тэныт колӧ видзӧтны, запятӧйез на месте или кывкышӧм кытӧн аслас местаын, а просто лыддьӧтан и ассит внутренньӧй миртӧ сыкӧт сверяешь. Людмила Петровна кужӧ лыддьӧтісьлӧн сьӧлӧмӧдз вайӧтны и шог, и гаж. Быд кывбурӧ сія пуктӧ ассис лов, кольӧ ассис радейтӧм. Мукӧд стихотвореннёэс гижсьӧны рад увья, мукӧд стихотвореннёэс гижсьӧны шог увья. И вот эта шогсӧ ме ӧддьӧн бура кыла. Это и кайезлісь, и пуэзлісь, и морттэзлісь. Поэтесса уськӧтіс тӧд вылас, кыдз кӧркӧ важын ни сія адззылӧма, кыдз кералӧмась том кыдзок. Кыдз сэсся сія пуктӧма ки мыр вылӧ, кӧдаись петӧма сок. Эта йылісь сылӧн шогмӧма кывбур. Сулалан тэ зубытын, шогын, котӧртӧ синваыт нач сӧдз. И вӧлан кӧ чочком дзодзогӧн, рӧдтчан бы шогсянь ылӧдз. Быд лыддьӧтісь, быд мам кыв радейтісь адззас эта небӧгись нійӧ кывбурресӧ, кӧдна йиджасӧ сьӧлӧмӧдз. Нёль годся унажык, наверно, видзчиси, кӧр петас эта книгаыс. Вот. Потом уже пришлось меным мымдакӧ лӧсьӧтны сэтісь, убирайтны, содтавны. А ӧні уже кынымкӧ снова виллесӧ эмӧсь. То есть виль книгасӧ видзчисьны тіян дынсянь дыр оз понды ков? Ой, это вопрос сложный. Олан мыччалас. А эшӧ эм мечта пондӧтны гижны проза, торйӧтчӧ гижись. Эм желаннё висьтасьны йӧзлӧ 90-й годдэсся сьӧкыт олан йылісь, школаын удж йылісь. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Кочёвскӧй районісь Октябрьскӧй нима посёлокись олісь ачыс лӧсьӧтіс и осьтіс музей. Одзжык вӧлі хозяйственнӧй жыр, а сэсся пӧрис важ кадся торрез видзан местаӧ. Кочёвскӧй районісь Октябрьскӧй нима посёлокись олісь Екатерина Исаева ачыс лӧсьӧтіс и ӧктіс музей. Одзжык татӧн вӧлӧма хозяйственнӧй жыр, кытӧн арын косьтывлісӧ карч да керисӧ сезоннӧй уджжез. А сэсся татчӧ петкӧтісӧ уна годдэзӧн ӧксьӧм важ кадся торрез. Идея возникла из-за любви к родителям. Когда родителей не стало, мне жалко было очень выкидывать вот эти вещи их. Папа, помню, всё говорил, что сожгите на костре. Вот как раз я этого не хотела. Жалко было вообще их труд, то, что они наживали годами, и я не должна была выкинуть это всё. Ӧнняся оланын быдӧс эна важ торрес вӧлісӧ не местаын, уна мый куйліс ӧтӧрын. Сідзжӧ инька тӧдіс и сы йылісь, мый быдкодь берсяыс эм и матісь отирлӧн горттэзаныс. Как бы в известность поставила, что мне, если что-то сохранили, то принесли чтоб сюда, вот у своих родственников. В первую очередь я собирала только у своих родственников. Сьӧлӧм понда меддона торрез коласісь ай-мамлӧн да баблӧн портреттэз, кӧдна вылӧ видзӧттӧн позьӧ уськӧтны тӧд вылӧ кӧркӧся олан, ас кӧття сёрнитны матісь морттэзкӧт. Эмӧсь и мӧдік дона торрез. Самый дорогой экспонат в моём музее — это вот эта зыбка, которую сделал мой папа. У меня родились мальчики-двойняшки, и он понимал, как это трудно, и где-то надо было их качать, нянчить. Этой зыбке, ну, получается, 31 год. А кынымкӧ годӧн одзжык инька сувтӧтіс одзас мог ӧктыны дӧра кыян станок. Эта йылісь тӧдӧмась сылӧн соседдэс, кӧдналӧ кӧркӧ важын ни эттшӧм станокыс дӧнзьӧма ай-маммезсянь. Сія уджалана, абу разьсьӧм. Этасянь вӧлі сувтӧтӧм эшӧ ӧтік мог — велавны кыйны половиккез. Соткала я ещё немного. Вот 24 метра, первое, которое я соткала, я раздарила по кусочкам всем. Сейчас этот у меня второй заход, и хочется уже его оставить вот сюда на пол. Хочу поменять половички, чтобы новые были. Но на этом не остановлюсь, буду ещё делать, ткать. Эта уджыс лоис инька понда зэв сьӧлӧмви. Вӧлі интереснӧ керны основа. Суннисыс нюжлалісӧ кык лун. Годдэз сьӧрна ӧксисӧ и уна важ паськӧммез да половик кыйӧм понда мӧдік туяна трепиччез. Я всё хотела испытать, как наши родители, да, имели хозяйство, большой участок огорода, там не один участок даже, и успевали всё делать. Вот у меня больше-то из-за этого мысль появилась, что испытать, как это, возможно такое или нет. А у меня была корова, тоже хозяйство было, вот, и я решила попробовать. Работаю, потом, значит, хозяйство держу, и думаю, вот смогу я или нет, выдержу или нет. Вот, поэтому попробовала, оказывается, всё возможно. Желание было большое. Ӧні одзас сувтӧтӧмӧсь мӧдік моггез. Мӧдӧ велавны кыйны чышкӧттэз понда дӧра. Но медодз кутчисяс кушаккез кыйӧм бердӧ. Эта понда татӧн быдӧс эм ни. Ну а теперь моя мечта — научиться ткать пояса. Я думаю, что мечта моя осуществится, желание большое. Пондас одзлань ӧктыны музей. Талун татӧн уна быдкодь торрес: бекӧр-пань, нинкӧммез, паськӧм да мӧдікӧсь. Тӧдсасьны экспонаттэзкӧт локтӧны и посёлокись оліссес, и Кочёвскӧй школаись челядь, и кин мыйӧн вермӧ, отсалӧны. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.